Han ich noch ee van K. Pelzer. Ah, nee, dat han ich al, ja, dat is dat wie Pannas hie. 't Schlachtfes heet dat, van Wassenberger Dialekt van Karl Liek, Wassenberg. Vreuger in mien Kengertied hauwe nit mar de Boere Verkes in der Stall. Boa jeder ene trok sich never anger Vieh wie Honder un Kanien e Verke. In der Herres, wenn 't kaud wood, wor 't Verke al jod jemeist, dat 't vet jenog wor vör 't Schlachte. För os Kenger wor 't Schlachte immer jet Besongers. V'r stinge immer e Stöckske dervan af un keke os dat Schauspiel aan. Dat ärm Verke wood mit de Seel an ene Puut ut der Stall jetrocke un wor jodserbärmlich an 't Quieke. Der Huusmetzjer, bie os wor dat meestens Otte Spitt, schluch dat Verke mit ene dicke Hamer vör der Kopp un stork 't af. Nu wood dat Blod opjevange för Blodwusch un Pannas. Dan kom Mam mit kokend Water un die Verkeshoare woode afjeschrabbt. Dernoa hong der Metzjer dat Verke mit de Hengerbeen an en hote Ledder. Dat Verke wood nu opjeschnieje un oetjenomme. Wenn 't oetjeköld wor, wood 't oetenanger jeschnieje. Oet de Bloas kreeg v'r Kenger ene Fußball jemak. In ene jroete Ketel wood der Pannas jekokt. Alle Kenger dorve de Ketel oetkratze. Dorvör hauw sich jeder ene Lepel van heem mitbroch. Die Verwandte un Nobbere, die 't janse Johr der Afval vör 't Verke jebrach hauwe, kreeg ene Teller Pannas, en Brodwusch un vleicht noch e Stöckske Karmenaad. Och Pastur, der Herr, kreeg e Paket jebrocht. Karl Pitter sien Eldere hauwe och weer ens jeschlacht un Pap sät: „Jung, bring Pastur 't Schlachtpaket.“ Wie Karl Pitter weer trück noh heem kom, froogde siene Pap: „Jung, wat sät Pastur? Hes doch schon ‚Jelobt seis Jesus Christus‘ jesoch?“ „‚Jelobt sei Jesus Christus‘ jesoch.“ Karl Pitter sät: „Die Huushellensche meek mich de Dür op un do han ich natürlich jesoch: Jegrüßet seist du, Maria.“